हेलो। अरे कई यार, आपणे मकान बनानो नी यार। हैं? हाँ दादा। कटे बनानो? अरे आपणे नजीर मिस्त्री रो। उ नजीर मिस्त्री? हाँ, फेमस वारो। वाह यार, जो तो कारीगरी जोरदार करे। फिर घर आओ, मु आओ, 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 है नी, जल्दी आ जाओ। हाँ, पया की बात कर लेंगा, आओ नी यार थी यार। अरे वो तो बाद में करांगा, चलो आओ तो सही। हो हो, आई जाओ, आई जाओ। वो हीरो के नी, हीरो पहले। हीरो, हीरो नी। हीरो? हाँ। गोला पे हीरो? हाँ। अच्छा। अरे मु कोई कीरो, एक नंबर। आई गया रे नजीर मिस्त्री। आओ नजीर मिस्त्री, आओ। हाँ। चल ले ले ले, सीट दे, सीट दे। हाँ, हाँ। तो मु कोई कीरो। हाँ। आप ही हो कई नजीर मिस्त्री? हाँ हाँ। तो को तो नाम घणो उड़ियो यार। हैं? हैं? वाह यार। बराम सपीरो तो नाम ले लीन। हैं? हाँ? अने ताजमहल बनाई राख्यो। हैं? आगरा को? हाँ। वाह रे, वो कारीगर है तू। हाँ। एक नंबर मकान, मु कोई कीरो। हाँ। आपणे मकान बनानो। बात वी थी कई बना थे, किधर थी? हाँ, वी थी। हाँ, तो कई करनो? 4.5 लाख लगे। कतरा? 4.5। तब आपने भी देखिया 4.5 लाख? दिया। कटे दिया? अरे मकान 2.5 लाख को पास हो ना, 4.5 लाख लगे रहा, मैं कई लगाओगा 4.5 लाख में? सब लगाऊंगा, ईटा लगाऊंगा, सीमेंट लगाऊंगा, पानी लावांगा, सीमेंट का कट्टा लावांगा। वन थी? हाँ। अरे तो मुको यो था, आपने भी देखिया 4.5 लाख, वन प्लाट को 4.5 लाख, वो कीमत कोनी है वन में? हैं। कसी बाता कर रो तू? अरे तू तो यार। घड़ी घड़ी बाता कर रो तो मुको। अरे वणानो के नी वणानो? वणानो मतलब यूं कई कीरो तो 4.5 लाख लागेगा, हैं? लगेगा भैया, लगे यार। हाल तो एक ट्राली सीमेंट नी आगा। मन काई 2 लाख रुपया सही रहा एक ट्राली का। हाँ। बस है? 2 लाख तो लगे। अरे पर 4.5 लाख लगे कई वेंडा। अच्छा, वेंडा वन में मार्बल लगागा, यो हो बढ़िया, ताजमहल हारी बनागा। अरे आपणे लगाणो, आपणे तो बहुत कुटिया तरीके बनाणो, आपणे घर ही नी। हाँ, हाँ। एक मंजिल बनाणो। पर यार, 4.5 लाख नी लागेगा। आपणे काम करनो, ये लिपण कर देनो होटे। दीवान लो तो किन लिपण कर दो आप। असी कसी बाता कर रो, लिपण कर देनो? ए, तू कीरो के आपणे पैसो लागणो, पाछो काम भी होनो, तो तू असी मोटी मोटी बाता कर रियो। अरे पर 4 लाख देखिया कई अणे, जिंदगी में इनकी हालत देख। ए। मैं सही हूँ तो ए, यार, क्या? थाम मरवारी कीरो। ए। यार। 4.5 लाख नी देखिया यार, कसी बात कर रो यार, पवन। 4.5 लाख कैसे देखिया था? देखिया नी, जब पता गिरा था, बोल। ए। ला, 10 हजार दे दे। अतरा मुको, 10 हजार मुको दे दे। करो, कतरा मकान बनाया था ने आज तक? 10 थी 20 घर बना दिया मैंने। ए। ए। कई बात कर कई दिया। जगह बनाया था आपणे घर? आपणे था ये मोहल्ला में बनाया, और काशी मु तो कॉलोनी उचिरो तो में नाम बनाया। चल यार, कई यार, मैं के यार, थोड़ो यूं कर दे यार, काम वाम के बाद यार, हाँ। थोड़ो फोकट में, फोकट में तो कोनी यार, थोड़ो पया ले लेजा, पर यार, 4.5 लाख घणो बतेरो नी तू यार। 500 रुपया रोज थी लीजो बस। ए। आपणे कई होने 500 रुपया रोज थी लीजो। दन दान की कर लो आप छुट्टी। एक काम कर दे, तू ही बना दे 500 रुपया रोज। अरे तू मत बोल नी यार। कर देता। थारे घर वाला लोग, आपणे तो माँके दो की बात कर रही नी। हाँ, बीच बड़ा बड़ा बीच में छोटो कौन बोलिया मत कर। हाँ। कौन रोए? हाँ, तो बोलिया मत कर। आपणे कई करनो 4.5 लाख में मकान बनानो। हाँ। तो और कई लागेगा कई? बस। हैं? बस वही लागे। मु फेर मु कीरो अब्बार भी थारे बाप ने देखा कि 4.5 लाख? अरे, मारा बाप ने नी देखा, जा, कई करनो? आपणे बनानो के बनानो मकान? थारे बनानो के नी बनानो, यो बता। मारे तो बनानो। तो ला दे 4.5 लाख। मु तो 2.5 लाख दूंगा। 2.5 लाख में नी बने। नी बने? हाँ, नी बने। वाह, रहने दो। वाह, हाँ, रहने दो, रहने दो। रहने दो, रहने दो, जाइए। मतलब हाँ। हाँ। मकान बनावा आवी ग्या, एक कुटिया नी बनावा, है को?